Jaci Rocha Gonçalves, sou professor da Unisul Ânima e fundador e animador, com muitas outras pessoas, do Instituto Homo Serviens. Homo Serviens é uma figura da humanidade muito antiga nas culturas e que mostra que o ser humano verdadeiramente feliz é aquele que é homo, ou seja, parecido com a terra fértil, humano. E serviens, porque, como toda a natureza, vem para servir a todas as qualidades de vida. Por isso, as pessoas que integram o Instituto vivem para apoiar toda a causa biocultural. E, neste momento, apoia o grande mutirão para que ocorram os vídeos, como você vai assistir aqui, do artesão e da artesã indígenas Guarani. A terra indígena chamada do Morro dos Cavalos, ela está ocupada pelos Guarani Mbyá. É uma das 305 etnias que hoje compõem o cenário dos povos originários residuais do Brasil. E Palhoça significa município que mais tem aldeias indígenas em Santa Catarina. E este mundo dos artesãos traz para nós aquilo que é mais sagrado no coração de um povo, que é a sua própria língua, o seu modo de ser e o seu modo de fazer, o seu ethos cultural. É isso que nós vamos ver nesses vídeos aqui, que vocês vão ver a seguir. Essa terra, ela tem esse morro sagrado que acolheu há umas três ou quatro décadas novamente os povos Guarani, porque vieram em sonho, mandados por Deus, que eles chamam de Nhanderu. Aevete Nhanderu quer dizer Deus nos abençoe ao encontrar com eles agora. Eu sou aluno dos Guarani há mais de 30 anos e dos indígenas há mais de 40 anos. E tenho sido realmente, né, alguém que descobre esta sabedoria que nós jogamos fora quando nossos antepassados invadiram o território sagrado da terra sem males deles. E por aqui eles andavam e dialogavam com as plantas, como até hoje estão fazendo agora aqui, como nós vamos ver nos nossos artesanatos. Este povo que tem uma profunda espiritualidade. E eu que, mesmo tendo sido teólogo, doutor em teologia, sendo padre por muitos anos, realmente descobri que eles trazem espiritualidades muito, mas muito atualizadas, profundas, holísticas e necessárias. Dou um exemplo aqui, né? Aqui a gente está vendo, né, este ajaka mirĩ, né, esse cesto miúdo, né? Ele traz aqui toda a sabedoria dos números da Terra, né? Os quatro pontos cardeais, os quatro ventos, as quatro luas. É a partir desta Terra que se tece o encontro sempre mais correto, lindo, com tessitura harmônica, para chegar ao sol, né? Que é o grande momento do Kuaray, o sol brilhante, né? O Kuaray. Isso tudo eu aprendi, claro que vocês vão aprender com eles também. Mas vejam só, para chegar a um momento de harmonia profunda, é o artesanato. Ele é o espaço medicinal guarani. Nós vamos ver mais um pouco sobre isso. É até artesanato. O Guarani, ele se coloca numa situação de oração, de espiritualidade. Isso eu também aprendi. E aí ele pede autorização para os irmãos, parentes da natureza, seja os bambuzais e, sobretudo, as sementes. As sementes, inclusive, são tiradas para mostrar ao que está no mundo, porque o Guarani acredita que ele veio para revelar pela palavra os desejos do Criador. Ele se sente um povo, né, como repórter de Deus. Que coisa maravilhosa, não é? Eu aprendi isso também com eles, né? Que a gente é uma semente, e como as sementes e as árvores, a gente também tem que chegar a fazer a produção da nossa amorosidade. E aí a própria natureza se torna uma inspiração do ethos pessoal. Me recordo de um jovem guarani, quando voltou, isso já faz uns 15 anos, voltou do encontro com o velho Karai, lá no Rio Grande do Sul. Ele voltou e me trouxe de presente uma corujinha. E ele dizia assim: "Olha, esta é a coruja que eu aprendi a fazer porque Nhanderu pediu que eu aprendesse a ser como a coruja. Eu vou ser no meio do meu povo aquele que vai ajudá-lo a caminhar no escuro, no claro, nas dificuldades. Então, eu não estou esculpindo a coruja, eu estou me esculpindo quando eu estou fazendo a corujinha." Tá aí, isso e muito mais vocês vão aprender também, como eu continuo a ser um aprendiz, né, o eterno aprendiz deste povo. Aproveitem, portanto, né, esse encontro com o artesão e a artesã guarani. São os grandes mestres bibliotecários da sua comunidade. O artesanato, na verdade, é um momento ritual profundo de espiritualidade. No ritual, o guarani sempre aprende a sair lindo como um tucano, ele aprende a sair bonito, voando pela terra como os pássaros. Todos são seus parentes, são seus professores. E agora você vai aproveitar não a fala de um não indígena, de um juruá, sobre o que aprendeu com eles, mas aprenda com eles agora, mergulhe na alma guarani, em seus artesanatos. Aproveite e depois você vai ver também um pouco do lugar onde eles estão morando em cada aldeia. Xee xerery Djeguaka, Engenheiro Pingunan, Cavalo aldeia. Xee ajapo kova'e regua artesanato, kova'e regua. Kyrĩgue'i ajapo, xeru xembo'e, xembo'e rupi xee anhembo'e, xeru xembo'e ajapo. Ko guyrapa ma xee ajapo va'ekue. Ma, Ajapo tuvixave va'ekue, tuvixave ajapo, kyrĩ. Peteĩ kasawi. A'e rami ma tuvixave ndajapoi avende aguã. Ko ma xee ajapo bambu, ha'e gui kova'e takua'i. Ko bambu gui jaya. Xee agui aru ka'aguy gui, ka'aguy meme aru. Ha'e gui kova'e regua ma pena, pena ajogua. Ha'e gui ko linha ma ajogua va'ekue tetã. Ha'e gui ma, ha'e gui ko linha tetã. Ko ma ka'aguy gui aru va'ekue. Anhopĩ, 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 ka'aguy gui aru anhopĩ. Ha'e gui ma aarõ ipiru. Ipirupa gui ma ambokua, ha'e gui ma semente amoĩ. Ha'e gui rire ma apinta ferro raku py, peixa huũ, pytã. Ha'e gui rire ma kyxe py ko ma desenho ajapo. Heta ajapo, oĩ grafismo. Heta ajapo grafismo guarani. Ha'e gui ko mbaraka mirĩ ma ajapo va'ekue, ko linha ma tetã ajogua va'ekue, ka'aguy gui aru va'ekue. Ko ma hi'y ma, ko hi'y ma bambu gui ajapo va'ekue. Ha'e gui ma ko ma ko hy'akua gui ajapo va'ekue. Ambokua ma semente amoĩ. Ka'aguy gui aru va'ekue. Kaguya peso. Omi nuau. Omi nuau. Ko ma, ko ma avende, ko ma a pena. Ko ma ojeporu, batismo bala kuliah ojeporu. Ha'e gui opamba'e ojeporu. Oky rire ojeporu, ojeporu. Ajapo, poraei ma ningwa. Poraei jauh kia, kova'e regua ojeporu. A'e rami heta kova'e regua iko, iko, pena regua oĩ, kore piña, cinta amoĩ, peixa opinta. Ha'e gui ko ma ndajapoi, mas. Ha'e gui tuvixa regua oĩ mi gula tawe ajapo, tuvixa regua. Tuvixa regua ajapo. Ami gula tawe ma tuvixa ve mi porã oĩ. Ko kova'e ajapo. Xee, xeru xembo'e, xembo'e, apy xeramoĩ xembo'e. Kova'e ma jaiporu ma, ko vidro ajapo grafismo reve. Grafismo guarani, vidro ajapo. Kova'e ma ajogua, ko tento gui, ko miçanga, ha'e gui linha. Ko colar ma ajapo va'ekue. Xexy xembo'e, vidro ma ajapo. Kova'e ma yvyra'a gui ajapo va'ekue. Ha'e gui kova'e ma tento gui ajapo va'ekue. Linha, tento gui ajapo va'ekue. Kova'e ma ka'aguy gui ajou va'ekue, linha amoĩ, agulha py ambokua, peixa amoĩ semente. Opa ka'aguy gui ajou va'ekue. Kova'e ma jaiporu. Jaiporu mba'emo vai nhandere oĩ e'ỹ aguã, opamba'e, mba'emo vai oĩ va'e nhandere, mba'emo vai, jaiporu. Ha'e gui opamba'e jaiporu peixa va'e. Jaiporu japorai aguã avei, pita py ramo avei, nhamoataxĩ aguã. Ha'e gui poryma ma importante rai nhandevy, sagrado, sagrado. Nhandarovia, nhandarovia. Ha'e gui jaiporu va'e teri oĩ, nda'evei nhandevy, jaiporu nda'evei, teĩ ma nhavende, oĩ peixagua. Ha'e teĩ jaiporu va'e teri, nhavende nda'evei nhandevy. Mas ha'e teĩ ore rojapo, rojapo artesanato. Peixa va'e ha'e teĩ jajapo. Ha'e teĩ peixa ma jaiko. Nhandevy. Peixa jajapo va'e ma nhandevy guarã ma. Peixa nhavende'i aguã. Ha'e teĩ ymangue ma py peixagua nhandevy pe oĩ. Jajapo va'erã, jareko va'erã. Peixa va'e jajapo, jajapo. Ha'e teĩ nhande cultura, peixa jajapo. Nhande cultura japreserva aguã nhande peixagua jajapo, jaexa uka aguã jurua kuery pe, nhande peixagua jajapo ha'e teĩ. Ha'e teĩ nhandevy pe importante jaexa uka nhande cultura jurua kuery pe. Então isso é importante. É bem importante nhande artesanato jaexa uka jurua kuery pe. Ha'e gui opamba'e, tipo, nhande jajapo, opa nhandevy pe, cultura py. Jajapo, jajapo tevẽ. Ha'e gui mbaraka mirĩ avei jajapo. Jajapo. Nhandevy pe importante jajapo teĩ, ko'agỹ ma py jaiko, ko'agỹ ma py jajou peixa jakaru aguã avei, mba'emo jajogua avei ramo. Avei, tipo trabalho regua ndajajoui, haxy rei jajou, peráta'i jajou. Ha'e teĩ nhamba'eapo aguã py jaiko, tipo nhanhembo'ea. Ha'e nunga py peixa va'e guive ma jaiko. Peixa va'e guive jaiko. Nhavende'i vy jajou, mba'emo, tipo emprego noĩ aguã peixa va'e. Ha'e nunga py jajou, peráta'i jajou, py jajogua mba'emo. Ha'e teĩ py nhandevy pe haxy, nhamba'eapo porã aguã, mba'eapo, opamba'e rei. Jaexa preconceito, ha'e nunga py ko artesanato, única esperança'i, peráta'i jajou. Peixa jaiko, jaiko porã'i aguã, ha'e gui nhande cultura py nhande jajapo, jaiko. Ha'e teĩ nhanderegua'i py jajapo teĩ, jajapo teĩ nhande. Ko'agỹ ma py nhanembaraeterã nhande jajou, opa nhandevy guarã nhande jajou. Opamba'e gui peixa jajapo, javy'a avei. Ha'e teĩ, ha'e teĩ jajekupa aguã peixa va'e. Mba'e nhandejapo, opa mba'e, opa mba'e jajapo aguã peixa jaiko porã aguã. Nhande kyrĩgue, nhanderu kuery nhanembo'e peixagua jajapo aguã. Jajapo tema. Xeru xembo'e Paraíba, jajapo aguã peteĩ peixa artesanato jajapo aguã. Ha'e gui nhande mbya kuery heta jajapo kuaa mba'emo, peixagua jajapo. Peixa axy va'e, hatã, nhande jajapo opa mba'e. Mbya kuery jajapo, opa, tipo 2 dias, 2 dias, 1 dia jajapopa. Ndaxyi jajapo aguã, ndaxyi. Ha'e gui nhande jajapopa voi. Kova'e régua ma axy, 2, 3 dias jajapo. Material vai usar, kova'e régua material usa agulha, mba'e, agulha, linha, ou mba'emo. Kova'e régua usa ferro, kyxe. Kova'e régua linha. Opa mba'e jajapo porã, porã peixagua, jajapo. Peixagua, sagrado. Batismo py kova'e jaiporu régua, na vende aguã jareko, jaiporu. Batismo régua. Janderu mini, asaka tama, tape mini, jade oya gua, jope we gua. Jade maru, janderu ra kapu, nawa maru, jade raju, japore. Jade raju, japore. Japore. Janderu mini, asaka tama, tape mini, jade oya gua, jope we gua. Jade maru, janderu ra kapu, nawa maru, jade raju, japore. Jade raju, japore. Japore. Janderu mini, asaka tama, tape mini, jade oya gua, jope we gua. Jade maru, janderu ra kapu, nawa maru, jade raju, japore. Jade raju, japore. Japore. Janderu mini, asaka tama, tape mini, jade oya gua, jope we gua. Jade maru, janderu ra kapu, nawa maru, jade raju, japore. Jade raju, japore. Japore. Janderu mini, asaka tama, tape mini, jade oya gua, jope we gua. Jade maru, janderu ra kapu, nawa maru, jade raju, japore. Jade raju, japore. Japore. Janderu mini, asaka tama, tape mini, jade oya gua, jope we gua. Jade maru, janderu ra kapu, nawa maru, jade raju, japore. Jade raju, japore. Japore. Jade raju, japore. Japore. Chanda kwe, chanda kwe, prente kuchave.